Ɛn ner malä kɛ nhiam kä nɛy diaal tin ba jɔwdä ba jɛ liŋ a kɛn a tämɛ kɛ wäär gua̱thni diaal tin göölä kɔ̱kiɛn a tin nɛ kɔn tekɛ thi̱n kui̱ cam wa̱a̱ ma ni nɛy tin kɔn te ruɔ̱n waŋ ji̱ thiaŋ. Bä luny raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ nɛ mɛ breaking news göörä ɣöö bi nɛy diaal tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɛ ba jɛ ŋa̱t ciaarä kɛn pɛ̈th kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi nɛ kɔn diaal tin te piny bikɛ tekɛ liŋ kɛ min bä nɔ raar ɛn täämɛ. Lät ni go̱o̱rä ɣöö bä lar kɔn a jɔw ma pay ben tämɛ kä nɛy diaal kɔn a te piny ti la ji̱ ja̱a̱th ni gi̱n rɛy dhɔran kä Juba kɛ ta̱a̱ nan tekɛ situation rɛy dhɔr kä Juba ɛn tämɛ dee rɔy thokdan nɔ. Ci kuäär mi di̱i̱t cɛ nyieny dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Luri ka̱mä nɛn ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ ji̱ kumɛ ti la dee ni kɛnɛ ji̱ Taiga. Kɛ kɔr kɛ min cia liŋ ɛn ɣöö ca kuäär yɛn ca jɛ woc yɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel kɛ ɣöö jɛn cɛ rat yɛn cɛ nööŋ kä position dɛ. Jɔw cɛ lɛn ben bä kä nɛy diaal in kɔn in lat kɛ jɔw a kɛn ɛn ɣöö jɛn kɛ kui̱ ruac kua̱r in an ca woc ɛn ɛ ti̱ti̱ min ci kuäär ni Salva Kiir Mayardit. La ɣöö kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ bɛ raar ɛn ɣöö jɛn ɛ ba ram ɛ ba jɛ woc ciɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit mɛ woc raan Taiga ɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel kɛ ɣöö bɛ raan ɛ min go̱o̱rɛ ɣöö bɛ kulɛ lät kɛ wi̱c ɛ bɛ lath kä position. Kɛ ɣöö jɛn bɛ tin diaal in kɔn lat kɛ rɛy wec kä Juba bɛ kɛ kulɛ lat ɛ jɛn ɛ lɔr bi raan dɛ bɛ nyin kɛ diaal bɛ kɛ kulɛ lat. Min ci nɛy tin kɔn ɛn kualɛ cɔl i̱ ji̱ pua̱ny kua̱r amäni nyaawurɛ min di̱i̱t ni Salva Kiir Mayardit kɛ family rɛ kɛɛliw cikɛ ben kä jɛ ca lar jɛ gɔaa ɣöö mɛ la̱t kɛ mɛ tämɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel ɛmɛ bi tuɔɔk ɣöö jɛn bɛ rɔɔdɛ luɔc ji̱ gua̱a̱r nan a ti̱i̱t thi̱n ɛn tämɛ ruac ɛmɛ mɛ la̱t kɛ mɛ ɣöö dee ben ni kuäär ɛmɛ ba kuäär ɛn kulɛ te thi̱n ɛ wän ba jɛ woc kula raan Taiga ɛn käp Taiga rɛy dhɔaar kä Juba, South Sudan jɛn puɔ̱nydɛ bɛ riɛk bɛ nööŋ. Wur mi cɔal kɛ Bol Mel ɛ plan kɛ ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bɛ kuur bɛ la̱t ɛ bɛ jɛ woc kuäär ɛ bä. Ɛn wanɛ mɔ ci wur mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit cɛ warɛgak ëëdan ɛ ca thany kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca raan Taiga ca jɛ woc jɛn cɛ nyɔk kɛ mi cio̱rɛ jɛ jɔk kä cɛ nyɔk kɛ mi kuɛ jɛ reject. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ li̱eŋdɛ ci wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ raan ɛmɛ dan ɛ cɛ kuany ca decision ca mɛk ɛ kɛnɛ tɛm te rɔy thokdan ɛ ko̱r mi di̱i̱t jaathin kä Luri. Ɛ jɔw ɛmɛ kulɛ wä kä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ Nuääri ciɛ caap Jinub Sudan te gua̱a̱th ɛmɔ ɛn ɣöö ko̱r nan te kä Luri täämɛ ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö jɛn ciɛ ko̱r mi tɔt. Kɛ kɛn nɛy tin kɔn in kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ kärɔɔdiɛn ɛ la ɣöö jɛn räth ɛ ciet i̱ rɛ cop kä Juba. Ɛ go̱o̱rä ni jɛ ɣöö bi nɛy diaal kɔn la ca bikɛ te ŋäc thi̱n amäni yɛn ji̱ Juba diaal kɔn te jiɛn an täämɛ. Nɛmɛ naŋ jɛ kɛ rɔɔdun kɛɛl ɣöö dua̱crä kä telpon ni kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ Juba kä ruaadɛ jɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel cɛ ŋa̱c gɔaa ɣöö rɛy wec kä Juba. Kɛnɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ Luri cɛ nɛmɛ cɛ rial kä ni wän kɛ ɣöö jɛn go̱r ni ɣöö bɛ kuur bɛ la̱t ti diaal kɔn la̱t kɛ rɛy wec kä South Sudan. Ciɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit mi la ka lät duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ Bol Mel jɛ ram na la tekɛ decision. Decision la kuɛ mɛ kä ruaadɛ täämɛ jɛn an no̱o̱ŋ riɛk na mɔ cɛ nɛy diaal kɔn te rɛy wec cɛ kɛ jak kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn tekɛ cuŋä. Go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ di̱eŋ thi̱n ɣöö nɛmɛ tämɛ jɛn jal rɔɔdɛ na rɛy wec kä cɛ bia Luri kä ruaadɛ. Amäni gua̱a̱r nan tëë thi̱n bä kɔn ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö jɛn cɛ rɔ rɛk kɛ dee ni tämɛ jaa ko̱r thi̱n. Ca kulɛ lar ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ min ci nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ jiɛɛŋ ciɛ community ja̱a̱ni mi la te kɛɛl kɛ meeting kɛ duɔl kɛ kɛɛl kɛ jɛ ca ti diaal ti ca kɛ ri jak ɛ nɛy diaal tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ɣöö ci wec kɛɛliw. Ci wi̱c yɛn jɛ te nhial kɛ warɛgak ɛnan ca lar ɣöö ba wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar ba naŋ kä kɔt pa̱nykiɛn kɛn jiɛɛŋ community kä rɔɔdiɛn cikɛ tekɛ reaction. Ram ɛnan nɔŋ ti diaal ti kä jɛ rɔɔdɛ la kuäär ɛ wec kä South Sudan min go̱r jɛ ɣöö bɛ yi̱k nyieny kɛ na kɛ ɣöö bɛ kuäär wur mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit bɛ naŋ. Ɛ jɛn wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel ɛn täämɛ te ruac thokdan ɛ jɛn i̱ ci ko̱r ciɛ tok kä Luri. Ala ɣöö ko̱r ɛn te kä Luri go̱r kɛ jɛ gɔaa ɣöö bi nɛy diaal bikɛ te ŋäc thi̱n kä ɛ riet ɛmɛ wëë kä nɛy diaal kɔn in cɔal kɛ ji̱ IO. Ɛn ɣöö gua̱a̱r nan te yɛn thi̱n gua̱a̱r nɛy diaal kɔn te yɛn thi̱n cɔalɛ lɛ te biet ɛn ɛmɛ plan kɛ go̱r na̱k kɛ ɣöö ba Gat Machar ba jɛ nɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar kɛ ɣöö lar kɛ jɛ kɛnɛ gɔaa ɣöö ɛn ni mi wä tuɔɔk kä Doctor Riek Machar jɛn ba jɛ independent nɛy ti kɔn in kɔalɛ cɔl ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ciɛ kɛ kua̱r luɔ̱k ni diaal in kɔn in ciɛ liŋ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ ben kä jɛ. Nɛmɛ tämɛ cɛ lar yɛ kä wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel kɛ ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ gɔaa bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ jɛ nyɔt ruac ɛmɛ ci nɛy diaal in kɔn te rɛy wec kä South Sudan cikɛ tekɛ dual especially ja̱a̱ŋ kä rɔɔdiɛn. Cikɛ dual kä jɛn thilɛ mi ba nöŋ yɛ thi̱n yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ IO gua̱thni diaal in kɔn te yɛn thi̱n. Mi go̱o̱r yɛn ɛ gɔaa ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi nɛmɛ bɛ pɛn guäth ti cuarɛ lɛ biɛt ci kɛ min ca lar ɛ kuäär ɛ ɣöö yɛt ɛn cɛ lar nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ South Sudan whether wä yɛn ɛ wä nhɔk. Ciɛ lo̱k yɛn ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ruac nan ɛ kuɔ yɛn ɛ thi̱n mi wä yɛn ɛ wä go̱o̱r ɛ gɔaa ɛn ɣöö tekɛ wä kɛ kɔn mi la̱t kɛ kuäär mi cɔal ɛ Doctor Riek Machar kä ruaadɛ. Bakɛ yi̱ŋ ba raar kɛ ta̱a̱dä min tekɛ nɛy rɛy ko̱ri wän thilɛ ko̱r mi käm nɛy cuɔ̱ŋ yɛn diaal wiakɛ wä nhiam kɛ ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛn tämɛ ɣöö yɛn diaal bia te cuŋä kä wäŋkun tekä min an la̱tkɛ. Cɛ dɛn ni tuɔɔk bän ɣöö ram mi nɛn la guic jɛ i̱ wan kɛn la kuɔɔk la guic ca jɛ jiöönä mi wä run ɣöö ji̱n bi wä kä li̱i̱p. Te ruac thokdan ɛ jɛn puɔ̱nydɛ jaa thi̱n ɛ la ɣöö te nyuurɛ cɛ wä kä li̱i̱p. Kä mi naŋ kɛ jɛ kä li̱i̱p kɛ jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ram kɛl mi kun nɛy diaal in kɔn ɛ kua Gat Machar kua ilɛ gaŋ ɛ kɛn. Ram kɛl mi la te cuŋä kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bi nɛy diaal in kɔn ɛ la̱t kɛ la̱t ɛ kɛn jɛn ba la̱t ba la̱t ɛ kɛn ɛ gɔaa. Ca woc kä jɛ i̱ wan tämɛ jaa ni nyuurɛ ni cieen ɛ mi luɔ̱n ɛ ɣöö kuec kɛ mi dee tuɔɔk anytime. Yɛn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ IO gua̱n diaal kɔn ti yɛn thi̱n. A wi̱c yun a te cuŋä kɛ mi la̱t kɛ kɛn cuarɛ ŋäth ni jɛ gua̱n ɣöö ti security te thi̱n kok ɛn ɛmɛ. Ɛ wur mi cɔal i̱ Bol Mel go̱r ni jɛ bɛ ɣɔw bɛ nyɔt cɛ riɛk kɛ mi bi tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan thi̱n. I̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kuaar ɛmän ni wur puɔ̱ny nɛn ɛn kuäär wec ni Salva Kiir Mayardit ci gaat kɛ cikɛ wä kä jɛ kä ca jiök kɛn a gɔaa wä mɛ la̱t kɛ mɛ jɛ la̱t kɛ ni jɛ kä kɔn. Mɛ luni ɣöö ci mandit la ciekdɛ na yɛn kɛn a gaat kɛ cikɛ tek kä mat kɛ jɛ. Ca jiök kɛn a ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ruac inan ca lat nɛy diaal tämɛ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ lo̱k ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba Riek Machar ba naŋ kä kɔɔr kä cɛ jɔɔc bɛ ɣöö tin diaal kɔn ca gɔaa Riek Machar kɛ ka̱cni. Kän tämɛ ji̱n puɔ̱nydu nɛmɛ a Riek mi no̱o̱ŋ ni jɛ kɔk kɔn nɛy tin kɔn a kual a cɔl i̱ family duɔ̱mä ni nɛy kɔ̱kiɛn in kɔn a wa̱a̱r kä ji̱ kɛn bikɛ jiɛn kɔɔru. Ci wur mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit cɛ ruac ɛmɛ cɛ liŋ kä cɛ decision cɛ in mɛk ɛ thia̱k kɛ ɣöö jɛn derɛ go̱r jɛ gɔaa bɛ wec bɛ ka̱p cuɔ̱ŋ in ɣöö bɛ na jiɔt tin diaal kɔn cɛ lat. Kɛn diaal jiɛn cä kɛ luɔc piny kɛ gua̱a̱th mɛn ɛ ɣän bä luny ni Doctor Riek Machar kual ɛ go̱r ɛ tha̱a̱n ɛn kɛn diaal kä jiök ɛ jiök ɣöö luny Doctor Riek Machar. Kɛ ɣöö bikɛ ɣöö bɛ kulɛ tekɛ mal gua̱a̱th in diaal kɔn te kɔn thi̱n kä jɛn bä bi kumɛ du bä kulɛ gɔaa. Ɛn tämɛ nɔmɔ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jaak biɛt thi̱n mi wä jiɛk a i̱ ɣöö wä naŋ la ɣöö jɛn i̱ ba li̱m ni ba lat ɛ Salva Kiir Mayardit derɛ tekɛ mi dee tuɔɔk. Min go̱rɛ ɣöö bä la̱r yɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n tekɛ mi dee tuɔɔk kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛn tämɛ kɛn tin diaal kɔn la̱r kɛ Bol Mel la gar wur di̱i̱t la wee riet kɛ ɣöö ci gaat kɛ kulɛ kɛ ciek mi ci nya̱a̱dɛ ni a duut cɛ kulɛ kɛ kɛn ciekdɛ ni a yɛn. Jiök ɛ jɛ gɔaa ɣöö ji̱n puɔ̱nydɛ kɛn ni decision kɛ ɣöö bi wur mi cɔal Doctor Riek Machar bi lony ni cɛ biɛt cɛ gɛ mi la̱t kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö ci riɛk mi di̱i̱t cɛ bi ben rɛy wec. Ɛn tämɛ ruac ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n yɛn nɛy tin kɔn mi lät rɔɔdɛ kä luri jɛn cɛ bi pek kä luri. Amäni nɛ rɛy wec kä Juba bɛ yi̱ŋ tuɔɔk ɛn ɣöö jɛn bɛ mac bɛ yɔ̱t kä Bol Mel wä mac wecɛ wä yɔ̱t. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö bɛ cop gua̱a̱r nan te gua̱n di̱t tëë thi̱n derɛ tuɔɔk derɛ tekɛ attack mi dee la̱t ɛ kɛn. Go̱o̱rɛ ni jɛ bia tekɛ ŋäc rɛy dee ɣöö mac puɔ̱nydɛ min ko̱r nan te kä luri. Mäni niɛn jɛn mi wee wä tuɔɔk ɛn ɣöö jɛn pa̱nykiɛn bikɛ nyieny kɛ naath wä rɛy wec kä Juba ɛn täämɛ derɛ tuɔɔk bä ɣöö jɛn pa̱nykiɛn dee kɛ cop. Thilɛ mi dee jɛ pen wä dee kɛ cop gua̱a̱r te gua̱n di̱t tëë thi̱n kɛ ɣöö jɛ lät ɛ ni nya̱a̱ mi cäŋ bɛ wä tɛm bä wä tuɔɔk wä yɔc jɔwä cɛ riɛk thi̱n. Kɛ ɣöö kamdiɛn kɛnɛ wur mi di̱t mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ Salva la pressure wä ben kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛ Riek Machar target mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ täämɛ. Ɛ gar Machar kɛ ɣöö ci nɛy diaal ti ŋuan ni kɛn rɛy wec kä South Sudan lo̱k kɛ Bol Mel ɛ kɛn. Ŋuan ni Riek Machar kä kɛn ni ɛn pa̱ny ja̱a̱n ni tin kɔn kual ɛ jiäk cɔl i̱ jiäk community cia jɛ ŋa̱c ɣöö cikɛ bä raar. Ruac ɛmɛ a wek kä yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö gua̱n diaal kɔn ti yɛn thi̱n ɛ wec jun a te cuŋä ɛn täämɛ ti ruac thokdan ɛ. Kä go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia tekɛ ŋäc rɛy wec kä Juba ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ Bol Mel plan ɛ lät dee leŋ wä rɛy dee. Jɛn a ben ŋäraar mi ciek kɛ wänɛ mɛ breaking news kä yɛn nɛ kɔn diaal kɔn ti li̱ŋ gua̱thni diaal kɔn ti yɛn thi̱n. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ mi duŋ ti̱i̱t ɛ mi duŋ di̱i̱t. Wur mi cɔal kɛ Salva a la laat tin kɔn ɛn ca lat ɛ kɛn rɛy duɔl ɣä diɛn män kuäär luɔ̱k ni kiɛn ca rɔ̱diɛn bɛl kä rɔ̱diɛn. Kä ruac ɛn ci duɔth piny kä ruaadɛ. A la käth kä min ca ka̱m jɛ ca jiɔni jɛ gɔaa ɣöö thilɛ mi bi nɛ mɛ biɛ luäŋ kä thilɛ mi biɛ jak kɛ ɣöö bɛ gɔaa gɔɔydɛ ni ɣöö jɛn bi lony ni Doctor Riek Machar ɛn käth kä ɣöö bɛ lar ɛ bɛ Riek Machar bɛ lony. Ŋuɔ̱t ɛ kä mi ga̱a̱k a thaar rööl ɛ la ɣöö jɛn cɛ rɔy kɛɛl kɛ tuɛŋ rööl ɛ min an ɛn tekɛ jɛ. Cä jɛ go̱r ɣöö bɛ ka̱m raar kä jɛn ɣöö bɛ bä raar a riet mi ciek kɛ ɣöö nɛ bä raar kɛ ɣöö yɛn ɛ ri kɔn cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö ci waŋdun cɛ leth gua̱nan te yɛn thi̱n. Derɛ tuɔɔn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dee nyäk dee lat ɛ kɛn thilɛ ram mi ŋääth jɛ ciek kɛ ŋän cä jɛ ŋäth ɛ puɔ̱ny ni ɛn kuäär wec kɛ ɣöö jɛn ɛ kuäär. Thilɛ wur mi cɔal i̱ Bol Mel thilɛ luaŋ mi tɛɛk kɛ luaŋ kɛ ɣöö go̱rɛ jɛ gɔaan ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ nɛmɛ bɛ lat derɛ ɛ lat kä thilɛ mi dee jɛ nä. Kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan ni kɛn mät kä kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn ba Doctor Riek Machar ba lony kä si jɛn nan tɛth thi̱n bi na loc rɛy mal rɛy wec kɛ ta̱a̱ tekɛ na ni wän. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ thilɛ riɛk mi dee tuɔɔk kɛ ɣöö jɛn ga̱rɛ kɛ ɣöö cä jɛ go̱rɛ ɣöö bi nɛmɛ bɛ tuɔɔk. A jɛn kuɛ la ɣɔw ni Bol Mel wä ɣɔw ni jɛn nhiam kɛn kɛ teamwork ti lät kɛɛl duŋdɛ ɣöö jɛn go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bi jɔɔc ni Bol Mel. I̱ ba kulɛ wen ti diaal lät kä Bol Mel. Mi luni ɣöö tämɛ jɛn in Tiger puɔ̱nydɛ kuäär yɛn ɛ dan ɛ ca warɛgakdɛ ca ka̱p cuɔ̱ŋ ci nɛy tëë kɔn dee ca kuany ɛ Bol Mel cikɛ cuɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱ndiɛn. Ɛn kuäär ɛn, ɛn jɔak ɛ dan ɛ kulaŋ kuäär ɛ te kä Tiger ni wen mɛ ca woi pan ɛ cia liŋ. A jɛn kulɛ tekɛ ko̱r ɛ ci tuɔɔk kä dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Luri mɔn täämɛ kɛ go̱r kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Bikɛ rɔ̱diɛn da̱k däär ca rɔ̱ da̱k däär ɣöö rɛɛdi kɛn nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ Tiger. Tëëkɛ ji̱ kui̱ wurä mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel tekɛ raan ɛ mi niɛw kɛ ram nan kulɛ te thi̱n i̱ wänɛ ca wec kuäärä dee. Jɛn puɔ̱nydɛ bä puɔ̱nydɛ Salva Kiir Mayardit ni ɛ mëëdan ɛ cɛ ram mëëdan ɛ ca nöŋ ɛ Bol Mel mɛ cɛ ri jak kän ɛ kuäärä te thi̱n i̱ wän kän ɛ nyɔk kɛ mi loc jɛ wi̱i̱ kɔam. Kɛ ɣöö duŋ mi go̱o̱r ni jɛ ɣöö bi nɛmɛ bɛ thuɔ̱k kä jɛn puɔ̱nydɛ ruac ɛmɛ lat kɛ mɛ ɣöö i̱ ruac lät i̱ Bol Mel kä ruaadɛ. Jɛn puɔ̱nydɛ derɛ cu lat ɛn ëëdan kä derɛ kuäär ëëdan ɛ ca wec baŋ ɛ Bol Mel ɛ kui̱ ɛmɔ kɛ ɣöö ca lat i̱ jɛn i̱ kui̱ jɛ mi lät rɔɔdɛ. Jɛn derɛ cu nyɔk kɛ mi läth ɛ jɛ kɔam mɛ ɣöö kä nɛ la̱th kɔam go̱o̱r ni duɔ̱ɔ̱m i̱ ba la̱r ɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn ti diaal la̱r kɛ kä jɔɔdɛ Bol Mel thilɛ Bol Mel mi lät duɔ̱ɔ̱r ɛ thil Salva Kiir Mayardit. Ku ɛn warɛgak la tha̱a̱ny ɛ jɛn ti diaal a ti kɛ ka̱cni a plan kɛ go̱r kä kɛn bi duniya nan go̱r kɛ kɛn bɛ kulɛ succeed. Yɛn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö la ɣöö jɛn ba la̱r jɛ gɔaa ɣöö wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛn ta nyaadɛ ca ruɔŋ rɔ yɛ kɛn kä ruɔŋ ama biɛ kam yɛ raar. Mi luɔni ɣöö ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö rɛy mi cɛ ba̱t mi ci rɛy cɛ ga̱k kam rööl lɛ la kap kɛ ni jɛ mi ca käp kɛ buɔy la wayɛ rɛy raar kɛ tet. Mi wɛ kän cɛ rɛy raar mi ciek kɛn ɛmɛ yɛn ɛ ri kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ. Bia ŋäc ɛ gɔaa ɣöö ruɔŋ ɛ te rööl Salva Kiir Mayardit bɛ te thi̱n kä jɛn bɛ yɛ cieŋ ɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ mäni yɛn ɛ ri kɔn ɛ math yɛn pi̱i̱ kun ci bo̱o̱ rɛy. Kä jɛn an ɛ bi tuɔɔk mi ciek kɛ ɣöö nɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal ɛ kɔn ɛ ca rɔ̱diɛn jiɛc. Nɛy ti 107 ɛ kɔn ɛ ci bä raar bä kɛ raar kɛ gör kä ɣöö kɛ ɣöö kɛn bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar kɛ ɣöö ba jɛ depend ɛ kɛn kɛ ɣöö ci thuɔ̱c cɛ jɔɔy. Kä puɔ̱nydɛn thuɔ̱k ɣöö bɛ jɔɔy bi ɛ la̱t yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ kä duɔ̱ɔ̱r. La̱rä yɛn diaal la̱rä ɣöö cuarɛ biɛt yɛn nɛy ti diaal kɔn ti gua̱th diaal kɔn ti yɛn thi̱n. A waŋdun a ti jɛn kä jɛn mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö ko̱r nan te rɛy dhɔaar kä Luɔri. Jɛn bɛ cop rɛy wec kä Juba kɛ ruac la lat nan lat kɛ jɛn tämɛ kɛ nɛy ti kɔn ti thi̱n. Kɛ ɣöö ɛ Bol Mel min te kɛ guɔ ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö dee Uganda mëë ca nööŋ. Ca la̱r yɛn ni mëëdan kɛ kɔn in da̱r rɔ̱t ɛ kɔn ɛ ci wä jɔw ɣöö dee Uganda mëë ca nööŋ ni dee mi kuth dhieec. Ala ɣöö tha̱a̱ndɛ te rɛy wec kä Luɔri kä tha̱a̱ndɛ ca nööŋ puɔ̱nydɛ Bol Mel ɛ jɛn cɛ rɔ kulɛ ba gaŋ kɛ Uganda. Bɛ tuɔɔn ɣöö jɛn mi ca mac cɛ yɔt kä Luɔri amäni ni ɛn puɔ̱nydɛ rɛy dhɔaar kä Juba bä bɛ tekɛ ko̱r. Ti ti cikɛ cop gua̱th ni kiɛn kä yɛn i̱ diaal kɔn te gua̱th ɛmɔ ala ɣöö jɛn bia te jɛn in caap diaal kɔn te wanɛ mɔ. La go̱rɛ jɛ gɔaa wä bia tekɛ li̱eŋ thi̱n nɛmɛ kɛɛl kä tin diaal ɣän kɔn ɛ nööŋ kɛ ŋäraarä kɛn kɛ jɛn wä ki̱n mi ci wä ki̱t ɛmɛ wä ji̱ wä yɛn diaal wä bia tekɛ ŋäc thi̱n. Cɛ lɛni tuɔɔk wä ca naath ca kä näk kɛ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Panyijiar County ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa wä ci ko̱r cɛ rɔɔdɛ la̱t thi̱n. Ca naath ca kä näk kɛn kä ca ɣɔ̱k ti cuɔp kɛ jɛn ŋuan ca kä naŋ bä kɛn nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ i̱ Jiɛŋ community. Nɛy ti kɔn ɛ ca rɔ kulɛ lany gua̱a̱m ca rɔ lany thi̱n rɛy pi̱n rɛy ko̱dɛ ca kä na̱p piny. Duŋni ɣöö nambär nan ci li̱w kä Panyijiar thilɛ mi ba lat thi̱n ɛ täämɛ ŋuɔ̱t i̱ still ram mi nan nöŋ jɛ. Känɛ nambär nɛn i̱ diaal kɔn ca näk känɛ lar ɛ kɛn bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ci ja̱a̱ŋ ca naath ca kɛ näk kɛn ɛ Panyijiar County walɛ kɛ cäŋ ɛ wäl ŋuan. Kä pay ɛn bä ŋuan päthni ci nɔmɔ cɛ rɔɔdɛ lat kɛ gua̱a̱th ɛnan derɛ ben kɛ news tin kɔn la news thiaŋ mi nan duŋdɛ ɣöö jɛn känɛ ka̱n ɛ kɔn confirm. Ɛn täämɛ te ruac thokdan ɛ kɛn ɛ ti̱ti̱ ka rɛy dɔaar ka̱n ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa kɛn ka wi̱nɛ banɛ wi̱c ja̱a̱ŋ luɔc kä Panyijiar County kä lar kä Panyijiar County lar kɛ jɛ malɛ yɛn nuɔ̱t dɔ̱ TV. Ɛn ɣöö jiök ɛ yɛn diaal ɣöö Kuoth malä te kɛɛl kɛ yiëë diaal ɛ kɔn ɛ ci lɔ̱ŋ kä Kuoth malä te kɛɛl kɛ gaat diaal ɛ kɔn ɛ ca juɔc dɔɔr. Ti ka̱n i̱ jiääk bän tämɛ mani families diaal kɔn i̱ ca nɛɛkiɛn ca kɛ lɔth ɛ kɛn te kɔn diaal kɛɛl. Thilɛ mac kälɛ jɛn ta̱a̱dɛ rɛy köör mi lɔni ɣöö mi cɛ rial kä ɣöö ji̱n i̱ bi li̱w rɛy känɛ mɛ. Ɛ nɛy diaal ɛ kɔn na̱kɛ ja̱a̱ŋ ɛ kɛn na̱kɛ kɛn ŋot i̱ still banɛ tekɛ victory ɛ duŋnan. Thilɛ mac kälɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ Kuoth malä a te kɛɛl kɛ families kɔn diaal tin kɔn i̱ ci yi̱kɛn cikɛ jiɛn ɛ kä gaat ɛ mani män. Ŋot i̱ still ɛ la ɣöö jɛn bakɔ bä raar bä run kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn bakɔ nambär nan i̱ ci yi̱kɛ nɛy tin kɔn i̱ yi̱kɛn cikɛ lɔ̱ŋ. Bakɛ jɛ nöŋ yɛ cia tekɛ ŋäc bä ɣöö kɛn ca rɔ nyɔk kɛ mi bo̱kɛ. Rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Ayod ɛn walɛ bä kɛ cäŋ kä wäl ŋuan ca rɔ nyɔk kɛ mi bo̱kɛ. Thi̱n rɛy dhɔaar kä Ayod a wac jɛn cɛ tekɛ nɛy ti ci jiɛn rɛy bo̱k walɛ mɛ ci na cikɛ jiɛn duŋ na cä nambär yɛn ca bi lar yɛ. Maley mi di̱i̱t bä kä Ayod County kɛ min ci rɔɔdɛ lat wanɛ thi̱n thilɛ mac kälɛ la ɣöö wur jäŋä ɛ kui̱da kä mi raar rɛydan. Bi nɛy tin kɔn in tiɛw bikɛ tiɛk kä ŋuɔ̱t i̱ still dhɔr nuɔ̱ɔ̱rä cɛ bi thuɔ̱ɔ̱. Te nɛy diaal tekɛ kɛɛl kɛ yiëë diaal ɛ kɔn ci jiɛn ɛ walɛ kɛ cäŋ kä wäl ŋuan kä Ayod County. Kɛ bo̱k ɛnan ci bo̱k ɛ jɛ ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bä maley lar kɛ yɛ maley kɛ min ci tuɔɔr rɛy dhɔran min dɔ̱ŋ diɛn ɛ plan kɛ kui̱ ria̱c kɛ ɣöö jɛn bɛ bo̱k anytime derɛ bo̱k ɛ rɛy warɛ mɛ kä Africa. Mi lar ɛ nɛy diaal kɔn ɛ te rɛy war cikɛ nɛy ti kɔn ɛ te kɛɛl kɛ ma kuac ti̱t ca jɛ lar ɛ gɔaa wä cɛ riec cɛ cɔn ni kɛ thok thiaŋ ɛnan ce̱tkɛ min ca kɔn lar yɛ kɛ news thiaŋ. Ca lar ɛ wä ba yɛ bo̱k rɔn wani mi ɣöö kän ca yɛ bo̱k rɔn wani kä dɔ̱ŋ bɛ bo̱k kä yɔk kɛ cäŋ däär kɛ wä ki̱ ca̱n däär. Ŋot ɛ kɛ mi bi wäŋkun bi te jɛn ɛ bä gua̱a̱th diaal kɔn te yɛn thi̱n location kun dee yɛ rɔɔdun wä yɛ gua̱a̱th nan te yɛn thi̱n kɛ wä jɛn ca yɛ thur kɛ gua̱a̱th ca̱n däär dan. Ruac ɛmɔ jɛn kɛn nan ca lat thi̱n ba raar kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ wänɛ wä yɛn ɛ ti kɔn cɔal kɛ ji̱ a i̱ wä cuarɛ ni̱n. Gua̱a̱th nan te yɛn thi̱n go̱rɛ jɛ gɔw bi waŋdun bä te jɛn ɛ ca nɛy tin kɔn te kä ji̱ wan tin kɔn gaŋ kɛ gua̱n di̱t ɛ kɛn. Ca tha̱a̱ŋkiɛn tin kɔn kulɛ lät kɛ thuɔ̱c ca kɛ woc. Kä min woc kɛ kɛ go̱r kɛ nɔ bi go̱r Bol Mel ɣöö jɛn bɛ rɔɔdɛ yot go̱r ni wä bɛ rɔɔdɛ yot. Cuarɛ jɛn naŋ ɛ mäth ɛn ɛmɛ yɛn ɛ ri kɔn ɛ cɔal kɛ in nuɔ̱ɔ̱r gua̱nan te yɛn thi̱n ɛn ɣöö jɛn ɛ tɛɛkɛ ram mi a rɛy kɛ yɛm mi gaŋ wur mi cɔal kɛ Dr. Riek Machar. Dr. Riek Machar go̱r kɛ ni ɣöö ba nyääk Bol Mel kɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kuɛ jɛ remember. Ɛn ɣöö ci Salva Kiir Mayardit cɛ kɔn lar ga̱a̱l nath ga̱a̱l ɣöl go̱o̱r cɛ bi jiɛl giɛn rɛy kuäär guäärä bɛ yɛ bal ga̱a̱ny. Wur gun mi cɔal i̱ Riel Giek Machar ga̱a̱l kɛ ɣöl go̱o̱r Riel Giek Machar ga̱a̱l ti diaal giɛl til gi̱ bɛ kɛ lɔ col go̱o̱l. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa mi ciek kɛ ɣöö nɛ wä tɛth thi̱n ɛ wi̱c jun te cuŋä ce̱tkɛ mi la larkɛ. Ɛ nɛy ti la ruac ɛn ɣöö larkɛ jɛ gɔaa ni ɣöö nɛnɛ nyɔk ɣɔ̱kä lia̱a̱ ciëŋ bo̱o̱th cuarɛ ŋäthni tin diaal kɔn larkɛ naath. Security ëë duundun yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ran gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n ji̱ a i̱ ɣöö wi̱c jun a ti jɛn ɛ kä liɛŋ ɛmɛn ca lat ɛ ɣöö yɛt. Mun ni ɣöö yɛt ruac nan ɛ cɛ lat ɛ jɛn nan bia cuɔ̱ŋ thi̱n gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ ben no̱ŋ yɛ bä ruac dɔ̱k kä ga̱raar jɛn wä ki̱ duŋ ti̱t ŋot i̱ still nuɔ̱t dɔ̱ TV ja̱ jɛn ɛ. Kä tëëkɛ tia̱a̱ li̱bä nan ɣöö jɛn mi wëë wä tuɔɔn ɣöö jɛn i̱ ba nyɔk kä mi ba kä nyɔk kä mi ŋuɔ̱n kä bä rɔ nyɔk kä bä raar luaŋä kä bia ti ri bia kä cia kä nɛ kɔn kä kɛn bikɛ tekɛ li̱eŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thɛliw. Yɔ̱ŋ dɔw nuɔ̱t dɔ̱ TV aywa.